Hasteo Tiprasa bosongrokni kwpalni jwngjal thakliya, salbrumno dukhu kosto hamya chaya bai gwdaljak. Haino hai koktwmani bisingtwi kasaui phaikha Bisramganj amchaini Twijili kamini khoroksa takhuk Manoj Debbarma bisa bisikni romwi sak hamya thongoro kwlaijak. Nukhungni rang ri ajina se nogo kwlaijak. Bahai khe nukhung choliui tongkhana belai khe kha yogwi kha khamsere sere. Rang puisa kwrwini bagwi phatar hasteo thangwi naijagwi manya wngwi nogo kwlaiwi tongna nangkha takhuk Manoj Debbarma. Habangni thani tei bubagrano koimung narakha khwnai naibaidi chini koktwmao. Doctor khe hwno baire o thani hai hwno. Baire o thani hinwi sao? Chennai o. Chennai o. Hingke Chennai thani rang se kwrwi. Hinkhe nwng sorkarni thani kunu chubachu rok sanmung mana muchung? Sorkar thani to borok ripha khe to kaham no. Ripha khe to kaham no. Hinkhe sorkarni thani nwng chubachu mano muchungo? Muchungo. Sorkar thani mankhe ba teibo kaham, borok to sorkar se hinkhe ba. Borok teibo kaham khe nai ano, acha. Aw, hwnkhe dara nini kosto no chwngbo buchi tongo, hwnkhe nwng tabuk to chini ADC area, nwng mo ADC area da? Oh. Hwnkhe tabuk to chini bubagra tongo, bubagra khoroksa, nwng boni thani tamo kok kwcharna muchung? Oh, bubagra no ang kormo sawa. Ano kisa naijadi. Ani je puila o je ang kisa misa tongmani phalwi chalwi na ang prothom naikha. Tamo mane tamo rang kwrwikha. Puisa rok kwrwikha, ang tabuk haino nogo pok pok kwlaima tongo. Bubagra ano khairokjadi. Nwng ano jati jati khairokjakha hinkhe ang jati jati hamano, khairokjakliya hinkhe to, khairokjakliya hinkhe to ang ses thwisinai kha. Ama hai dara nono to tabuk chini bubagra bo chubanai, jotono chubanai, je nangsak chini sorkar tongo, ADC area ni chini sir song tongbaio, borok jotono chubanai. Nwng borokni thani chubachu sankha, jokhon ba borok nono chubaya wngglak, chubanai. Hwnkhe darani bumung khe tamo? Manoj. Manoj Debbarma. Debbarma. Darani kami hinkhe? Twijilik o. Twijilik. Twijilik tamo area kwlai, Bisramganj o? Bisramganj o. Acha, nongni thana PS hinkhe? Agi Melago tongmani ta. Tabo Melago no. O, tabo Melago. O, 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 o. Dokon dara hambai.